Yuh Bra srơnh ueh, dăn kuh mbah ma phung mê̆ bơ̆, jêh ri ma lĕ rngôch phung kon se he. Ndray nar maak kon se phung chroh, Bunong Channel mra pơk du mblâm phim, Ƀon Bri Hađăch Nau Rêh N'ho Ro. Ndrel ma âk nau ngơi, Bunong, Yuăn, jêh ri Rđê. Du mblâm phim Ƀon Bri Hađăch Nau Rêh N'ho Ro mra nkoch ntil khlay dôl Yuh, jêh ri mpôl băl Yuh, gŭ tâm bri Prŏng Krŏng Mbâl. Nchih lĕ trong hên hăn dôl phung hên srôih tĭng joi Ƀon Bri Hađăch Nau Rêh N'ho Ro. Du mblâm phim geh pe gưl, mra pơk đŏng tâm 19 mong, tâm 3 nar, lơ 14, 15, 16, khay 6, năm 2020. Dăn phung mê̆ bơ̆, jêh ri phung kon se he kah gĭt uănh, jêh ri ăn he ơh lĕ nau ôp dôl du gưl phim, gay he geh nau nkhôm dŭt ueh bơh Yuh Bra hŏ. Bra ơi, ngăch hŏm a. Ơi, Tôk Mơi, kăp ƀăt lăt, gâp ma hăn ro, gâp hôm, bơh ri, Yuh Bra hăn ngăch ndrel ma mpôl băl Yuh, gay hăn grup tâm Ƀon Bri ndrel mâu mpa hôm. Lĕ tât mông hôm. Ơi, kăp gâp ƀăt, kăp gâp ƀăt. Phung kon se he ơi, kah gĭt uănh răng Bunong Channel tâm YouTube, ndrel uănh tâm Bunong Channel tâm Facebook, dŭng he kăp uănh đŏng du mblâm phim hŏ. Dăn kuh mbah ma lĕ rngôch phung kon se he. Tôk Mơi, kăp gâp ƀăt.